Ntṛeḥḥab zaywem ɣer ineɣmisen n tilivizyu n tmaziɣt zi Rrbaṭ, ad nessizwar zeg imezwura n ineɣmisen. Tettwabḍa iḍennaḍ di Ṭanja xdayem n twarat wis setta n lmuntada n MEDays n 2013. Di Rrbaṭ yettwagg ayraw d amaḍlan x rbankawat imselmen icacen di Lmeɣrib ameqqran, d umcan-nsen di tmunt n tadamsa d usuyar iǧan deg umcan-nnes. Ifran tebda ubdan tayest-is ssjura n larz yarḍent aɛruḍ n temrer n udfel amezwaru n useggas-a, min tejjin ad tili d lqibet n xarbi n imsariten. Azul ijent twarat nneɣni. Tettwabḍa iḍennaḍ di Ṭanja xdayem n twarat wis setta n lmuntada n MEDays 2013, ixtib-d usinag Amadeus, itwaggen sadu uḥeṭṭu n ṣaḥib ljalala ajeǧǧid Muḥemmed wis sḍis, sadu yisem mani ibriden issakkwaḍen ɣer tnukra di yijen n umaḍal war yarsi, mani tuɣa yar aɣi di tɣimit taneggarut x tmegga n tmunt n Ifriqya n uneɛraq d tyumi. Suɛad Waṣif. Ffir mi cemmlent twuriwin n ugraw amaḍlan MEDays nna isɣim usinag Amadeus g Ṭanja, ffɣen s id rray d ttewṣiyat, sumata tid izyen s tamunt inger tmizar n Ifriqya, g yiger n lhijra d usegmi. Ɣass-ad tamazirt-nneɣ ar tedru tannayin-ad d tmizar yaḍnin, iqadda-yaɣ iɣ nẓra tawuri n Lmeɣrib ɣ lqarra n Ifriqya, s lefḍel n tzemmar n ljalala n ugellid, ula s lefḍel n ttawabit d lqiyam lli s numen, lli bedda iḥaḍren ɣ tzeddayin-nneɣ d tmizar n umaḍal. القيم اللي كنامنوا بها. Amkin iga ugraw-ad lemsibt n umrara n rray xef tɣawsa n tadamsa d iberdan n uzzaz n leqtiṣad anamur, sumata asili zeg waddur n lburṣa n lemdint n Ddar Lbiḍa. هاد المشاركة ديالنا حنايا. Ɣ tmedrawt-ad-nneɣ nra gis ad nsbadel amcacka-nneɣ d lburṣa n Ddar Lbiḍa, manaddad igan la technologie afad ad ig astratiji ixatren, afad ad niwes ɣ usbuɣlu n lburṣa-yad n Ddar Lbiḍa. ديال البورصة ديال الدار البيضاء. Tawala-yad tis setta deg lmuntada MEDays, ityassen s igrawen d ijemmuɛen, itugen xef imal n tsertit ur iṣṣan i Rrabiɛ Lɛarabi, d uqeṭṭu xef tmukrist n lhijra, d usersu n laman n iwtan ɣer lḥudud, d usegmi n tmizar n Ifriqya, d umerray xef tmukrist n Surya, d imenɣan ijran g Mali, d tmukras ijran g umaḍal s lɛamt. Yumẓ sumuw lamir Lḥasan Ben Ṭalal iḍennaḍ di Mrrakec tasemɣurt n Ibn Rucd tamaḍlant, mamci tt-yumẓ ɛawd akk uɣezdis n sumuw-nnes ameqqran i yeggin lmajalla n Le Nouvel, Mass Jean Daniel, u ttas tasemɣurt-a d asemɣar zi waddur n ccexṣiyat timeqqranin n iɣezdisen n lebḥar acemrar amerwasu, x rexdayem-nsen i d-iruren zi iman n uxarret n lmufekkir Ibn Rucd. Mani itwasemɣar sumuw lamir Lḥasan x tma n wadday n lebḥar amerwasu, u itwasemɣar Jean Daniel x tma-nnes n uẓelmeḍ. Teɣraq tamdint tameqqrant n tmurt n Ssaɛudiya, Rriyaḍ, ssibbet n wenẓar ijehden i day-s yewtin zeg iḍennaḍ, min issiwḍen tanbaḍt n Ssaɛudiya tettar zeg imezdaɣ wa tteffɣen zi tudrin-nsen, ar ḥma bedden iriman n waman, min isbedden tnucri n tudart di temdint, iǧǧan zedɣent tca 5 n lemlayin n asaman n yiwdan, mani itwaqqnen ibriden n tinmal, mamci dinni tizemma qibac i ubeddi i min d-iruren x iriman n waman, mamci nnant larṣad n rḥalt ujenna, belli ad iqqim unẓar ijehd iccat ass-a minimun. Bdant timyawazin ttakkwaḍent ɣer imucan yenḍarren zi tḥayyaḍin n Haiyan, yewtin tammurt n Lfilippin, yessiwḍen. A d-ndekkwar ɣer ineɣmisen n daxel, u twarat-a ɣer temdint n Warzazat, ɣer umwan iwaẓam n taddart n ini war ɣer iǧi tizemmar n lqerya lmenjamiya Imini, tayd yusin ḥma ad yiri uḍfar n tudart n yiwdan deg umcan Imini, mani xasen taɣ tfawt i umalas n tussna d tunnunt i di twabḍant timyawazin x imezdaɣ n temnaḍt. Yusef Cciri. Imun-d ɣ tmeqqit kigan d inebdaden d imezdaɣ n tesga-yad, ad amun ɣ tmeɣra-yad neɣ tfugla n tsentut n yimɣuzen n Imini s yimezdaɣ n tmeqqit, slawan akk igellinen ur iṭṭafen ma ɣ ggwan d ma cettan. Tga tmeɣra-yad yan ɣ imussuten n yimalas n tussna d tunnunt. منطقة شي شوية نائية، خممنا في الضعفاء، الناس اللي يعني ما عندهمش إمكانيات، باش حتى هما ندمجوهم في هذا الأسبوع هذا. فهذا الأسبوع فيه أنشطة ثقافية، كمحاضرات وعروض أفلام على المسيرة الخضراء، فيه أنشطة رياضية من عدو ريفي، من مقابلات في كرة القدم. Asenfar n tgemmi n igellin iga asenfar aymun nna tessenti tedrawt n imɣuzen n Imini ɣ wass amezwaru n ɣuct 2011. Ar ismunu ma itteggan 30 n midden, ugar-nsen iwessaren ad gan, ilin gis igujilen d temɣarin d imuḍan. Kul ljemɛa ar aɣ-skarn lmakla ɣid, ar aɣ-akkan lemɛawana, ar aɣ-akkan lksut. Allah yjazi-ten bixir. Kul ljemɛa ar aɣ-akkan lxirat. Yiwi-d umussu-yad tugt n tsantayin nna gis yafun imezdaɣ n tmazirt-ad, slawan akk ɣ ma iẓlin s tdusi, ɣik lli s ad ttamẓen agwa n tmelsit d učči. Bidden imassayen f twizi-nsen, sfawn-asen abrid ad ilin waman d tifawt ɣ tgumma-nsen. Tamsmunt n lwiam n tyumi d umyawaz yeǧǧan terra taynit i uɣezdis n tussna, min itteg iɛecciyen n tussna i yijen n tseḍma n izrawiyen d ludaba, tegga di Rrbaṭ ijen n tfugla i di tessemɣar zi waddur n dduktur Lmalki Lmalki yeǧǧan d azrawi itari. Mani yuca ijen n wawar di umsagar-a i di itwasemɣar x tudart-nnes n tussna, mamci cacen di tfugla-ya ijen lɛadad n izrawiyen i yucin ccahada di tesɣart n dduktur Lmalki Lmalki, mamci tessen tɛeccit-a abeddak n lɣa ak inaẓuren Amin Belḥaj d Ṣṣeddiq Ben Brahim. U di Rrbaṭ rebda, tamsmunt tameɣrabect n tadamsa tamesrent tegga s umyawaz ak tesdawit n lqanun n Swisi ijen n wayraw d amaḍlan x rbankawat imesrmen icacen di Lmeɣrib ameqqran d umcan-nsen di tmunt n tadamsa d usuyar yeǧǧan deg umcan-nnes. Amerqi-ya di ḥeḍren lasatida d lxubara zi tmura n ddunect, mani d-sseḥḍaren ttajarib timaḍlanin deg yara wanita. Reportage Ɛebdellah Lecqer, kamira Ṭariq Awraɣ. Tesberk tesdawit n yizerfan n Swisi ɣ Rrbaṭ s tinawt tamaḍlant ilan asentel n labnak lislamiyya itawcraken ɣ tmizar n Lmeɣrib axatar d waddur-nnes ɣ tsemɣuri s tdamsa n tmizar-ad. Tinawt-ad tsmun-d imerza afad ad sniflen tannayin-nsen f waddur lli s imken ad t-skrent labnak-ad. ضرورة التفكير الجيد في بلورة Ixṣṣa ad nswingem ɣ mamenk a s rad nskr i ugadaz i yidrimen d labnak lislamiyya itawcraken. Nṣaḥt-ad a sent tig awttas n usmun n inelmaden iɛerrimen kemmlnin tiɣri-nsen, mayad f ixṣṣa ad tili yat tannayt imun f mayad ɣ yiger n uṣṣaḍuf ula tawssna n tdamsa, ɣ mad d-yuckan d umun n tmizar n Lmeɣrib axatar. الواقع المغاربي. Inelmaden n tesdawit n Swisi gan zɣ imdrawn n tinawt ad, ran ad awsn ɣ usnfl n tannayin ɣ usntl n labnak lislamiyya, ula ad ẓrin mamnk as ra ssaɛwen wida ɣ twuriwin-nsen ɣ ugadaz n ccɣel. اللقاء هو من أجل معرفة، يعني، التحدي. Anmuqqar ad nskr-t afad ad nssn imukrisn lli ur ittajjan labnak ad ilint, d mamnk as ra tẓḍar tdmsa tislamit ad aɣ-tɛawn nkni inelmaden ɣ twuriwin-nneɣ tigira ma ɣ ra nkemmel tiɣri. هذه الكلية في مجال المالية الإسلامية. Tinawt ad tamaḍlant lli tskr tmsmunt tamɣrabit n tdmsa tislamit s umyawas d tesdawit n Swisi ɣ Rrbaṭ, tga yat tmlda lli ɣ sawln f lɛadad n twuriwin n tmizar yaḍnin ɣ umaḍal ɣ mnid n labnak tislamit. Tizemmar n lɛulama n lmalikiya di lɣerb lislami di lqern wis 6 lhijri, xaf-sent ibedd umsagar n lfiqh anamur wis xemsa yeǧǧan di tendint n Lexmisat tnayen n wussan. Di rxdayem n twarata yeǧǧa ubeddi ɣer tzemmar lfiqhiya di ucarreḥ n ddsas i ixeddem ccariɛa tamesremt d ufekki n tmukrisin i hen-irqan di lweqt-nni. Ḥayat Nejmi d Yasin Semlali. Amerqi lfiqhi wis xemsa yaẓem tawwart n tarezzut d tiɣri, ḥima ad issaɣ tfawt x lfuqaha n lmalikiya di lɣerb lislami di lqern lhijri wis 6, u bac ad isbeyyen lmabadi n ccreɛ d leḥkam-nnes, u manaya bac ad afen ifessayen i tɣawsiwin i d-iteddaren, g uɣezdis nniḍen ad yili umsawaḍ n imeɣrabiyen aked iẓuran n lmadhab lmaliki. هذا الملتقى هو خدمة الفقه المالكي وخدمة الثوابت، الثوابت الدينية، الثوابت الروحية، وخدمة الفقه المالكي، ويعني ad nrebba imeḥḍar-nnex, ṭṭelba itqranin بالكلية، ad issin lfiqh. Ad ddun g ujmuɛ-ttex nna iya lmajlis lɛilmi n Lexmisat, iyan الاهتمام من هذاك العلماء, ḥma ad smihin medden mayd iyan lfiqh d mayd iyan lɛulama imezwura, ḥma ad xedmen ddin-ntex, ḥma ad issin بأن hatin jdud-nnex imezwura, lwalidin-nnex imezwura, hatin xedmen ddin, sawlen i lɛulama, sawlen i bezzaf n lqaḍaya. Amerqi-ya ḥḍan dayes lɛulama d imarzuten di ddin, d ddakatira n ccreɛ d lfiqh, zeg imucan imsebḍan zi Lmeɣrib. Rbeɛḍ ggin tinawt-nsen x qaɛ min itwehhman lmawḍuɛ, d waṭṭas nniḍen tuɣa ssḥessan, qbel i ɣa yaẓmen amsawar akid-sen. Nstafed zeg imeqqranen n lɛulama, lmultaqa-ya nḥeṣṣel x bezzaf n lfaydat, la layimma wala lxuṭaba wala lweɛɛaḍ wala ttabiɛin wala imezdaɣ n Lexmisat. Amsawar i itwaggen x lmadhab lmaliki di lqern lhijri ssadis, bla ccek qa ad issaɣ tifawin x waṭṭas n tneqqiḍin itwehhman ccreɛ d ddin, ixessa a zzayes stafden imeɣrabiyen merra. U di Arbaṭ, yemsar umsagar n umsawaḍ anamur x tmesract usimid i wurmad n Lqur'an d usermed n lkitab. Amsagar-a tuɣa-t s uḥeṭṭu n tmawast n iḥudriyen d tunnunt s ucrac n wammas n Ajyal n tanamurt d tadimuqraṭit, mani msagan dayes deg uyraw-a iwdan i ɣa teǧǧa tayri n tiɣri n idlisen. Fatima Anejdan. Agraw igan wenna ismun wis itɛcaqen taɣuri n idlisen. Anezgum-nsen mimc i ɣa yin aḥma ad snmalan taɣuri i kul imezdaɣ, ixedda taɣuri n idlisen la tfettek tiwradat n wis itqran ad isin cigan lumur, isin ixfawen-nsen g tizwiri. كيف يمكن أن نعبئ هذه الإرادة؟ Mimc i ɣa nig aḥma ad gugar n ssumalt aḥma ad ilin kul imezdaɣ la tqran idlisen, s umata ad ncejjeɛ iɛerrimen ad qran idlisen kuyas. الصراع الآن الدائر في العالم ككل هو حول المعرفة. Amxalef illa dɣi g tmizar n umaḍal, illa xf man deg-sen aɣ mi tella tussna d lɛilm, d unna ɣ mi tella tussna la tesḥukum aṭṭun-s tili trbaṭ ɣef ufus-nnes asmi tella tcegger lumur n umaḍal. الصراع الذي يعرفه العالم. S leqrayt ayen tisin cigan n tusnawin, s tɣuri ayen ɣi ad nseqsa x cigan lumur ijrun d ataɣ. أنا كنظن بأن أفضل يكون الإنسان واعي ولو أنه يكون واعي شقي على أنه يكون سعيد ما بين قوسين ولكن بدون وعي. Wis itqran kuyas la yettxuluf uswingem-nsen, ad tɛeddun g ixfawen-nsen cigan iseqsiten iceqqan xef tudert d uswingem, ar ittwhin umsawaḍ agid-sen. كنقرا من أجل أنني نتمتع. La ttqraɣ ixedda la tɛcaqeɣ taɣuri, ar i-ttɛjib ad qraɣ s umata g lawqat, بدون أهداف مسبقة من هذاك الكتاب، كيعجبني العنوان وكنكون رومانسي معاه وكنبدا نقرا. علاقتي بالكتاب هي علاقة حميمية. Nekkin taɣuri n yidlisen la yi-ttaǧǧa ad idirex ddunit n tqessist illan jaj n udlis uyad, unna yettqra idlisen la yettidir g ddunit n umerray. وبالتالي فالكتاب بالنسبة ليا يعني أفق تنعيشو وتيخليني نحلم بحياة تكون مخالفة للحياة اللي تنعيشها. Alfayt takswat illan ɣer tɣuri g usujed n iɛerrimen dɣi d imal. Tadayt igan tamatart n ugraw ad ismun caygan ixatar n uswingem d iselmaden d iɛeccaqen n idlisen. Yettwabḍa ɛecrin iḍ-nneɣ di umezgun Muḥemmed wis 5 di Rrbaḍ, urar n Tafukt, ixseb-d tamesmunt n Beladi s umyawas akked usinag ageldan n tussna tamaziɣt d tmawast n tussna. Mani tuɣa usemɣar zi ijent ṣṣedma n ineɣmasen d inaẓuren, mamec icacen ijent ṣṣedma n inaẓuren di ssehra taneggarut. Ɛebdellah Lecger, Muḥemmed Lyusfi d Riḍa Lbrahmi. S mennawt telwaḥ n tẓuri iḥlan, a sfuglan tafugla tameggarut n unmuggar n Tafukt. Tasutelt tis snat n unmuggar-ad tga yat tmelda n liɣ munent twesniwin n tmurt n Lmeɣrib, tamaziɣt, taḥessanit wala taɛrabt. احتفالية كمهرجان أمازيغي يحتفل بكل الثقافات. ما بغيناش واحد المهرجان مثلًا أمازيغي يختص بالأمازيغية ومهرجان عربي بالعربية. بغينا كنحتفلوا بالمكون الثقافي المغربي وهذا التنوع الثقافي اللي كنشملوه. Ɣ mkelli ssimɣuren inebdaden n unmuggar s tmelda-ad mennaw ineɣmasen d inaẓuren lli ttawsnin ɣ ubrid n tɣemsa d tẓuri ɣ Lmeɣrib, fin-asen tasemɣurt n unmuggar. كريم، أنا سعدت به لأنه جاء في إطار واحد المهرجان. Tasemɣurt-ad tessusem-iyi bahra, acku tucka-d ɣ yiwen unmuggar ixatren, lli iran a ismun ger tawesniwin n Lmeɣrib, tamaziɣt, taḥessanit ɣ tsutelt-nnes tis snat. الحسانية والأمازيغية. ملي جيت هنا تفاجأت، لقيت أن الناس وصلوا لواحد المستوى كبير، surtout بالنسبة للأمازيغية، والله جيت من البلاد. ففي الحقيقة كنقول لهاد الناس، كون الصبح ربي، لأن وصلتوا لواحد المستوى عالي جدًا. Inebgiwen n tfugla-ad zrin yat lweqt immimen d mennaw inaẓuren lli ssisfiwen lmuqarrat s tmedrawin ula tanɣatin-nsen ɣ mkelli d issendrun idɣaren n tawesna tameɣrabit. فرح بزاف اللي حشارك حماس المهرجان نتافوكت. فرح اللي حيختار باش هذه اللي حكي تماتي الفنانة باش نحيو الذكريات. شكرًا. دار تشكر الجمهور الكريم من طنجة حتى الكويرة، ومبروك عواشركم. Tafugla tameggarut n unmuggar n Tafukt, ɣ mkelli s d-tesmun imeslan n tawesna tameɣrabit, tga yat tmelda ma ɣ a sfuglun inebgiwen s tuggut n tawesna d tẓuri ula tayessi n tgeldit n Lmeɣrib. Uzgen ineɣmisen ineggura n ineɣmisen n wass-a nbedd ɣer temdint n Ifran tameɣrabect umi traɣan ǧeqqeb n Swisra n Lmeɣrib. Tebda ubdant dayes tisjura n larz yarḍent arruḍ n temrer s weṭṭu dayes n udfel amezwaru n useggas-a, min itijjin tiri d rqibt n xarb n imsariten zi tmaten d barra-nnes. Ntijakni waktuni n Ifran ak Muḥemmed Djariya d Ɛumar Isra. Nkren-d imezdaɣ n Ifran zik n wass-a, afen-d adfel idel iseklan n tegl wala kullu iberdan, ayen ɣif ur ɛewwin nitni wala caygan imarrayen, s umata iberraniyen nna mi teɛjeb tmelsit tumlilt nna telsa temnaḍt. On a eu la bonne surprise. Ur dmiɣ ad yejru yat ifut wass-a d zik lḥal, nekker nufa kulci iɣuda s udfel nna iwten caygan. Neige tombait un gros flocon. J'ai passé un bon moment et j'espère que l'année prochaine, qu'il va neiger encore. Wow, you know, it's an indescribable feeling. Ur ɣiɣ ad iniɣ ayen as ḥasaɣ d ur dmiɣ g uyddeɣ n twada nna d-ddiɣ s Lmeɣrib ad d-afeɣ tiwlafin ddeɣ n udfel iɣudan, umar ma s-tnessen mas d Lmeɣrib iya yiwet tmazirt iɣudan n tnes wala nitni ḥlan, anaf nni kif ttiniɣ mas tiwlafin ddeɣ nsusment-i bezzaf, acku illa ɣur-i ẓẓher ad druɣ uyddeɣ n tiremt awd ad issineɣ bezzaf xef tussna d tmazirt n Lmeɣrib. Be able to learn about the culture, to learn about the people. Imarrayen imeɣrabiyen d-iddan seg caygan n temnaḍin, awd nitni tessusem-in tewlaft iɣudan, ɣif ttuki Yifran, meqqar aqraf. Awel merra ad tɛelluq adfel daha. Mraw nni, yad hina iɣuda bezzaf. Iɣuda. هاد الخير ديال سيدي ربي راه منظر زوين والحمد لله عليه ومبرع إفران. Awel merra ad ɛluɣ ddikur-a dag tmazirt-a. Iɛjeb-iyi ddikur-a mezyan. Imezdaɣ wala imarrayen nna yufa lḥal g Ifran, zrin yiwen wass iɣudan, igan lemsibt g urar n imeẓyan ferḥen caygan, ar ssuturen ad ḍḍren g usifna n tilist d udfel, tikkelt yaḍnin. Tmaniwt n rḥal s ujenna n tmart-nneɣ ad tefham ɣawani cwayt ak Muḥemmed Lyusfi. Azul.